Tuni bang pang pia Pasian minthanna ngah tahen. Pasian kammal Lai Siangtho ong sim ning. Maika Lai Siangtho, Maika Lai Siangtho, a lian 6, a neu 6 pan ong sim sim. Maika Lai Siangtho, a lian 6, a neu 6 na pan 8 na ciang ong sim sim ning. Vantung Pasian Topa biakna dingin bang va keng ding ka hi hiam? Amah biakna in hal dingin bawngno thaute va paipih ding ka hi hiam? Topa kiangah tuu a tul tulin va puakin, gun tui bangin sathau va luangsak leng, tuate tawh amah lungdam ding ahi hiam? Ka mawhnate maisak nadingin ka ta upa pen tawh va bia ding ka hi hiam? Mun khempeuhah a om no mihingte aw, Topa in a hoihnate hong gen khin zo hi. Topa in note tung panin hong kalh thu in, thuman thutang sem ding a, itna kip nei tawntungin, kiniamkhiatna tawh Pasian thu mang ding ahi hi. Topa zahtak dingin kilawm hi. Khua sungah amah hong kiko a, ngai un, khuapi sungah a hong kikhawm mite aw. Thuman lopi-a na ngah na uh, migilote inn sungah na kholte, keimah deihloh tawite na manlote zatnate mangngilh thei ding ka hi hiam, ci hi. Khat leuleu ah, tuni Bible Sunday a dingin Late nambat 119, tang 105 na ah, na thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi-ah khuavak hi. Hih Lai Siangtho simna mi khempeuh a ding Topa thupha hong piaksak tahen. Ka naute, tuni a masa in hih bang hun ka ngah theih tak ciangin nakpi takin lungdam mahmah ing ci, lungdamna thu hong gen masa nuam ing. Kei lah Zo pau tawh pau le no thei lo, Sizang pau le a vek a thei lo kai ciang, a lai laka i zat cih pen maw, Tedim pau tawh kisin leng kai maw. Hi in nakpi takin lungdam cih tua ong gen masa nuam ing. Siate, siamate, pawlpi upate, pawlpi mi khempeuh in hih bangin kei hun nong piak uh pen ka lungdam mahmah hi cih tua ong gen masa nuam ing. Hi in, tutung kong paina uh, pawlpi kem pa siapa Doctor Khai in ong gen khin hi. Tutung GCCF i vaihawmna tawh pai ding, pai kuan kong hi tak ciangin, i mi i sate, i u i naute omna va kawikawi in, hih ci bangin tha la kawikawi ding cih ngaihsutna le kiamna neihna tungtawnin, tua visa ngah khit tak ciangin gelna ka neih bangin ka pai theih nadingin, hih ciangah kong tun ciangin hun nuam ka ngah, ka lungdam banah, USA pai ding cih tak ciangin bang le bang le ci-in mangpau khawng hanciam kinei in, hahkat kinei kei a, ka hih leh ka hanciamciam mangpaute khat zong zat kul lo. Zang leng zong a khial pipi a zang ding kai ciang Pasian in ong awi lo ahi diam thei lo maw. Tuni dong ciangin ei pianpih kam mah tawh Pasian thu ong gensak pa Pasian in minthanna ngah tahen. Ka cih nopna, i u i nau, i sanggam tampi takte, USA ah hiza tung ni cih peuhmah pen i mang in zong i mat ngei loh thu hi, zong i ngaihsut ngam ngei loh thu hi. Nidang in USA America gam i gen, mangkang thu i neu lai ong kigen tak ciangin, a thei taktakte sangin a thei pha lo ten, a za sawn ten ong gen kik leh a zak nop mahmah ong gen thei mangkang gam maw. A pai taktak ten gen thei lo, gen siam lo. Mi gensawnna a zate in ong gen tak ciangin mangkang gam pen ci-in, ni zong tum ngei lo bang cih tampi tak ong kigen gam pen, i mangah zong ngaihsun thei lo maw, i mitkha zong i suaih theih loh gam ah, hih ci bangin ei a pawl pawl a om in hi thei pen ka muh ciangin, u ka nau, ka lung na hi. CN Church bang ci le, hih lai ka mun nih bang maw, Nobel mah ci dia, tampipi a kilawm in. Ko ci se leng Zo sung bangah pen tawm cik, tawm cik, inn nga, lu ming 20, 30 khawng cih lu lu lau lau sa in. A pawl pawl a om bilbel in, a bang a bang zong a pawlpi tam zong ahi ciang bang a pha zo i ci diam thei lo. Tua dan khatin om in, tua bang pawlpi a na om kawikawi zong ko a dingin, ko ahi ci bang kawikawi ta le hoh ahi, nek bang kawikawi theihna hi maw, ti bang kawikawi theihna. Nakpi takin a bang a bang ahi ta zongin hih ciang i tun theihna pen Pasian hi, tua Pasian minthanna ngah masa tahen. Pasian om kei zenzen leh eite ciang tung ding hi lo cih pen keimah i ka muhna hi. Tua ciangin, no pen bang bang ahi ta zongin USA gam no mah tung tanei uh ciangin, USA a om i mite, nu le pa, u nau sanggamte tungah, i Kawlgam a omte tangin kong thum nop khat ah, USA pen, hih lai-ah kha nih bang kong om ciang USA ah ci ni, kei zong tawmtawm Thei pian pian. Khani bang ina a khua in chi leng khua 10 val bang hi ta na. Ka thei pol pol kha dong. A yang zin kai cheng ina ka thei bang pen mong mong ding chi leng lom ten ong zong sak chi ding in an ong piak lo ding khong zong lau ve ve. Mo, hi na, mi ngi ma bang a ve piak ki bang lo ve mo. A tam to tham tham bel, 95% bang bel sen pi le ki lo sa. Na chi ya, a om dan mo, a nuntak dan. 95% bang bel a sen pi le ki lo sa. A ya 5% bang pen bel hamsa ve ve ki lo ka sak kol. A ya a bang a bang a hi ta zong ina. Mo, hamsa na bang za bang za na thuak ta zong ina, ilam a om, Kawl gam a om, keima ki pan, i u nau i sanggamte in bel, USA gam thu a ngaisu nak le, USA gam a khat tei telephone a mau pau le, a khat tei phone a call nak le, a dei za za nga lien lien dinga a ki um hi mawk ina tua tavuan a po ding nau teng bel a po zo ding na Pasian in thupha ong pe ta hen chi pen tua ilam pan a te ong piang tavuan, ong pe son son. Khat tei ong pe son son. A ka mu ong gen lo hang a mu tua ong ki mong gen ni mo. Kho lam te bang ki ho ina. Sum, lo kho ke lo, lo kho nuam ke lo na, dangka tu song nga nga ki lei toi ziau ding pen haksa sa khong he, ilam a ten mo. Lo kho vet lo. Gan khoi zong nei se lo. Mo, an zong nei se lo. Vok no khat zong khoi se lo. Koi tul song nga lei toi pak lo chi. Ong la pak in hi sa ne. Mo, song nga khong la pak lo chi. A khat te um pha lo chi nga, pe zo pha lo dinga um pia ne chi nga. Mong mong nei lo hi ne, mong, haksa e. Nei het lo hi, kei zong. A zing chi nga te dim pa nia va khol leng, ong sen ti le dim te chi. A khol leng, a sen ti, na chi te. Kua te tam ti chi le, koi lai yang chi le, hi khong a tu, no te khong hi le. Mo, na hamphat nau hi. Mo, Pasian min than nai ta hen. Na hamphat nau hi. Mo, bang bang i ta zong na, ilam a tua zang ki muang hi chi. Tua ong gen no mi bang hang yam chi le, ilam pen sem kuan a ki nga lo ina a ki khak chi. Mo, ilam a te na sem lo i chi mong pen. Sun thapai na sep pen. A ni tha, Kawl gam sum tul khat zong tul lo pen mo. Tun te lim khong a na sem te, miao te na sem sa ki na, sun thapai suang si deng a hi te pen numei ei le 2000, pasal ei le 3000, 3500 te pen kai ni. Dollar 3 mo. A bang a bang i ta zong na, hi khong a pen no, khasum bel sat suk ngam sam lo in bang za nga yam chi bel, sat suk ngam sam lo yang. A nai a, na gen mi chun no bel, a nai khong hi pian ni na. E la khat u ba ki gen in mo. He la pen no, a nai na, nai 1 bang chi pek 9 pen ki ut lo hi chi mo. Mo, nai 1 pek 9 no tong ki chil pen. Toh ma kisai ka chi nom na, i nuntak dan tua za ki khai hi mo gai bang na. Si yang kol sung zong, Zo kol sung ma bang na, a haksa tam ve ve mo. A tua te ong ki tak cheng na, pol khat khat te in, tun te dim lam a cheng mui sem te. Thei non khang e, ni lang bel nu te pa te in ta te a mai thu ni na. Tulai bel nu le pa te, sorry, ta te nu le pa te a mai thu ni na. Tulai bel nu te pa te, ta nu ta pa te, mo te khong a mai te thu ni ta he ke chi. Mo. He la a suk ki nge nge, mo mai che ma hi lam a te na thu to lo da ne ne. Koi na sum zat nau tua bang chi, tua kong khang pen bang te nga zang ki chi ze ze tua kai ne. Ina, ilam a te zong khiel tua lo, kei bang ni la ka khiel sa kai ne. Tua te tam se ning ka chi na. Tu mel tua chi ngam non lo ai. A chi ni man kong bu pian pian che wa. A tua dan ka chi pen no, hial dek tak leng ki lo me ki chi kai pe. Tua ciang na ka chi nom na. A pa mau tai no pen nong kia ku hi na. Nong han chin ten tan ni u le, ilam a ka ba cia cia long te ka zong ka gen ni. Kei zong ba a gen dan ko khat ka sian ka gen ni hon ka thik kai pe. Mo, ilong te zong ei chi bang na hi tuan lo na. Haksa kha le ni chia le. Na gen a min bel lo lo ni kai. Tua Florida tua ka chi le ka tupa pa khat zan a phone, hun man kik cha phone. Pu, chi kong hau pin hong chi ba yan chi. Het pin na tua ka nung keu na tun chang tua chi mo peu mo na chi sak hen keu ka nung luk nong ken te chi. Tua za liang ni bel keu na gen ke ni nge. No lam a te i na haksa nau mo, a chi ni man khat pen. Ilam a te ke bel na sem lo cha a tong tong kol kai chen. Tua bang ahi lo na ding na gen ning ka chi na hi chi. Mo, ma chi lungtang na pen, i gam i system pen i khai lo ahi man ina. Hi lam a tu te bel khat na bang le bang le. Am ba yu te ni na a. I lam a te bang bai tai kong a ku mama mo. Ong muan mama te hi ci pen. A tua a ong gen nuam ing, kei ong i lam ka tun ciang tua ong gen ning. Mana gen kik ning. I lam a te zong gilo thei le. Tu zingsang mama Facebook ka mu khan. Zue se tung be di lo mun ba. A tapa pen Malaysia tung da ni. Ka sia pa khat in a, ka pastor pa khat in Facebook a ong khak in a. Khampat khua a nu pen kom da ni tua. A tapa pen Malaysia om hi na. Sum khak ngai lo ahi tam ci kai ne. Tua pastor te pen mi a ning kideisak pa pa i ciang a, tua pastor pa in a, tui in a nawk khak a nu om na inn pen, bi inn a sia mama khat hi na. Hi ci na tui nawk a ca hoi ngo bi na tua sing taw kidong mo. Mun li khong a sing taw khuam taw kidong pen, a inn a sia mama hi, a pang sia ma. Tua pen man zai se in. Tua pastor pa zong gilo i ci diam, deisak i ci diam thei lo mo. Tua a thu gen dei pen, Malaysia, Mahkota, ama veng zong te Malaysia pai pai kha ta hi ciang a, Mahkota veng a om tua pa i, a nu om na inn, tui in nawk in a hi bang piang hi. Thu nget na na phawk un ci se. I lam a te gilo no ne gilo thei de. Tua dan khong a pastor pa deisak na in a tem a ko sim sim hi, no in sia pa gilo hi ci kai de. Tu zingsang a pu pen Facebook a, ca ka lung ngom no. Kita te ci na. A tate ka a nu inn na don kei hi a ci pia na i le tua pa. No a hiang a mel thei te na hi mo. I lam a te zong gilo gang la le tua dan khong a zong kithei mo. Tua ciang khong i tun ning zong Pasian ong deih tua lo, i Topa'n thanna nga ta hen. A han ciang te ki mo. I thu pha i nga na ciang in gen masa nuam ing. Tua hi man in a, a bang ba i tazawin hi lo ma te pen i tavuan lian mama hi ciang in a, tavuan lianpi a pua ding i hi man in a, i nuntak na sungah i kithawi ce ding vanpi khat kisam kha. A masa pen pen a eite hi teng tavuan ong puasak ding a Pasian in hi zue se gam khong a ong tunsak ahi tam ci ka lungsim ong mai. Tu sung teng ma tuikhang ko pi na hi tak ciang a, a ko bang Kawlpi om hi na. Ka su kai kuan pi teo na tai da nai ve. Na tai na ko dong tai nung ci. Kiang ciang ciang mel pua ya la wei kian ce, ka ci le. Kon pin nun tuikhang tai, phei zong ciang khong a tai ce. Kong ciang khong tung tai ce. Tua na tai te uh in a, a pua tha na om le vo, ka ci le. Tai ding hing ci. Tua le kei ka ci ding thei lo, ka ci le. Ciang mui kong ki ne a. Tua le no a, nok cin ce, ka ci le. Long te san mong hen long, kon te mong san. Nok cin te na ci le, nang long khat te tuak thei bi ce. Long ci le, ci. Long kham tak tak e, ci. Ka ci lam na tua haksatna, hi bang te khong i tuak tak ciang in a, i kong na ding nong tuan lo mo. Nidang hi le pen thuak ci tak a i thuak. Gam nang khua pu sua pua ma om lo lai le pen thuak ci tak a kithuak ting na kiom ci. Ahi a tua bang haksatna i thuak tak ciang in a, dena nasem lopi khong a phone khat a call te khong bel a huathuai hi na. Hi bang ci mo tak tak ciang a, gamdang a om mi te kiang a hi bang om hu un ci thei na ding a Pasian ong puak ding ci pen thei un a. I Topa'n thanna nga ta hen. Tua hi man in a tua tavuan lianpi i puak zo thei na ding in a, i nuntak na sungah, Late na bang 119 tang 100. Tuni Bible Sunday, Sepan zong Bible Sunday, tampi tong hi mo. Hih tavuan lianpi i puak zo na ding in a, no lah hih lai a no inn bill taw, phone bill taw, motor bill taw, na bang bill taw, bang bill taw buai. Ahi a lam a te lah kumpipa, Kawlgam kumpipa u teng seng sang a ong mong soi ta. Mo. Tua tavuan lian teng khempeuh pen i puak zo na ding in a, ei si leh sa in hi thei nawn lo ahi man in a, eite nuntak na sungah lam ong lak ding leh, eite ong khau paisak ding, lam man ong totpi thei ding, thu khat om a tua pen bang hiam ci leh, a nungta tawntung Pasian kammal Lai Siangtho, i Topa'n thanna nga ta hen. Late 119:105 na, na thu pen kei lam ong lak ding meivak hi a, ka pai na ding a khuavak ong pia, Pasian kammal na thu hi, ci, u te nau te. Tuni nuntak na sungah i puak ding tavuan tampi tak om hi mawk a, i sep ding tavuan tampi tak nei i hi man in a, tua teng khempeuh i zo na ding in a, Pasian kammal Lai Siangtho in eite lam i kilaksak kei leh, Pasian thu pen i pai na ding lam ong lak khuavak bang a i zat kei leh, i nuntak na sungah lau buai mama ding bek tham lo in a, i puak ding tavuan pen kipua zo lo kha ding hi ci kei ka upmawh na hi, ka up na hi. U te nau te, tua ahi man in a, hih bang haksatna kawmkal ah hih ciang Pasian ong puak tak ciang in a, ei pen gam nuam mama tung i hi man in a, i system khempeuh kilamdang mang ahi man in a, hih ciang i tun ciang khong a, vantung gam mah leptang a, kituat gawp kha mawk a, i lungkim khak lo ding pen thupi mama ding. I lungkim khak lo ding pen thupi mama ding hi. Bang yam ci leh i sep ding tavuan tampi tak hi. Lai Siangtho Pasian kammal to i nuntak ding thupi ding hi. Bible Sunday ni sia ni na ka lungsim a om thu khat bang yam ci leh, hih Pasian kammal Lai Siangtho om lo hi leh, kampau ci khong bang ci bang a ki ken tam ci ka lungkham mama hi. Leitung a mipil ten a gen tak ciang inah, kampau pen nam 6000 val bang om ci. Bible Society te i research khat pan ma ki za a ki mu. Kampau nam 6000 val om na sung a, tua kampau te ama mun leh ama i kampau to ki zui a, Pasian thu a thei na ding. Pasian thu a thei khit tak ciang inah, ama i tambu, human value, mo, ama i mimal khat i sin i tambu a thei thei na ding, manphatna a thei thei na ding inah, tua Pasian thu a hi. Pasian thu inah, ama i kampau tungtawn inah, lamlak in thu a hil tak ciang a, a mihin na a ki kem thei mihingte i hi ci pen kei i kau na hi. Tuni tua i ban inah hih Pasian kammal Lai Siangtho pen i nuntakna sung a thei bek hi lo inah, i nuntak pi ding, i sia, i lamlak bang a ni sim a i zat ding pen thupi mama ding hi ci pen tuni kei i ka lungsim sung a ka bang ci leh ka ခံယူချက်, mo, kei i hong son pen hi. Tua man pama ma Pasian kammal Lai Siangtho pen i sia bang a i zat thei na ding inah, lam ong lak ding meivak bang a i zat thei na ding inah, tua Lai Siangtho tungtawn pan a Pasian i ong lah khiat, Pasian kamsangte tungtawn a ong lah khiat Lai Siangtho thu nam thum zong i lung ngai ding i lei ngai lai hi. Pasian kammal Lai Siangtho in i pai na ding a, lam ong lak meivak bang a i zat thei na ding inah, i nuntakna sung a tua kammal a nei Pasian mah to yong i kipawl thei kul a. Tua kammal ong vaikhak a nungta Pasian sung a i kalsuan zo ding thupi a hi man inah, tua bang hi thei na ding inah, i Lai Siangtho sung a, Micah Lai Siangtho sung a, Pasian maipha ka ngah thei na ding in, ka mawhnate mai thei na ding in, ka mawhnate hang a Pasian to ong ki khen sak mawhnate mai in, Pasian maipha ngah in thupha ka ngah thei na ding in, Pasian kiang a bang ci bang va pai ding ka hi hiam ci pen, a lian 6, a neu 6-na pan 7-na ciang a khat khit khat na na gen suk. Ka ngan no thaute va pai in biakpiakna va lui ding ka hiam? Sa thau pen gun tui luang bang in luang sak in a Pasian mai a biakna va pia ding ka hiam? Ci mo. A hi kei leh ka tapa upa pen to Pasian biakpiakna a puak in a, tua hi leh Pasian maipha ngah in Pasian to kipawl thei in ka mawhna mai thei ding hiam, ci. Hih kamsang Micah tungtawn a a gen na. U te nau te, tua bang hi lo hi, ci. Tua te in mawhna ong mai sak lo ding a. Tua ong mai sak ding thu in bang teng yam ci leh, khatna a, thuman khempeuh, mo. Mi khempeuh te ong ngai in ci'n, Topa'n note kiang hoi ong lak lo hi. Thuman thutang sem ding a, ci. Topa'n thanna ngah ta hen. Pasian kammal to nuntakna ci pen, thuman thutang sem. Thuman thutang sem ding a, itna kip nei tawntung in, kiniamkhiatna to Pasian thu na man peuh leh, Pasian kammal Lai Siangtho bang a a nungta na hi a, tua in na mawhna ong mai sak peuh ding. Topa'n thanna ngah ta hen. I nuntakna sung a, thuman thutang i sem yam, ci tuni eimau khat tek i ki ngaisut ding in a, i ki hanthawn nuam hi. Thuman thutang sem ding hi. Thuman thutang ci pen thupi mama hi. Thuman thutang to i nuntakna leh Pasian mai pha hi ma ding. Tuni thuman thutang i ci tak ciang in a, thuman thutang pen khat vei vei mihing ten, ei dei teng pen thuman bang in a tuat thei man in a, eima i ngaisut teng pen ma thuman bang in ki tuat thei man in a, i dei bang ong zui zo lo te pen, thuman lo zu ong gen mihing ten ki ciamte thei. Ei dei na bang ong gen zo te bek tua pa bel pil hi, ama bel dik hi, tei bel ma hi, ama bel mipil hi ci na, tua pen kua te yam ci leh, i dei na bang ong gen, ong zui, ong mang thei te bek thuman gen in a, mihing ten ki ngaisim thei. Tua pen mihing te mu na hi. Pasian i mu na a, thuman thutang ci tak ciang in a, bang ma, bang ci dia, deidanna a om lo, mo. Kideidanna a om lo, kituambawlna a om lo to nuntakna pen thuman thutang hi a. Tua thuman thutang in, i nuntakna sung a kideidanna om lo a hi man in a, tua thuman thutang in, a sang leh a niam te ong gawm khawm ding hi. Topa'n thanna ngah ta hen. A hau leh a zawng te ong gawm khawm ding a, a hai te leh a pil te ong gawm khawm ding hi. Tuni tua thuman thutang in a, i nuntakna sung a, khat leh khat kithupisimna ong piang sak ding. Thuman thutang ci pen tua ding hi. Ecumenical သဘောတရား, ecumenical movement a pom te in a mu na a, mi te khat leh khat ki kal ah, mutual, no, mutual ma te. အပြန်အလှန် သဘောတရား, no. Ei pau ma ki ci thiam thei no. Mutual respect ci khong, no. Mutual recognition ci khong. အပြန်အလှန် ရိုသေလေးစားမှု. Mo, အပြန်အလှန် အသိအမှတ်ပြုခြင်း to nuntakna pen, thuman to gamtatna hi ci a, a ma lo kian na hi. Tua pen, kei yong, tua dan pen, thuman pen a hi kha diam ci pen, kei i kau na. Khat le nuntakna sung a pastor khong, Pasian na sepna sung a i zong. Leitung makai hi tak chen na khat te, ming te i sem pi pian ciang. I ngaisutna pen, ma ci dia, sang pai papa te. No, kei bang ka ne ua kipan tem khat te ci hong bang le. Za tem lo, no, zu dawn lo. Tua ta ca khai ni khong na, bang ce, sem lo. A mi bang lo pian, a se, bang ce ne. I ci dia, a hi kei le thu bang lo, kai dam te lo, tu tu ni ce. Tu masang kum 20 ciang ciang pen. Tua teng khat zong long lo kai ciang a, tua te a long kha te pen, mi mama mu lo maw. Pong kai le. Kisak lo maw. Ci zu taw ma dawn te le. Ci Pasian taw ci. Bang za a mien ciang ka yang ci le. Tu in ka ngaisut ciang ka mai long su min ki nung sim kai le. Lawmte pen, sang nang kha dan lai se lawm sang ka ka lawmte. Tua laitak video maw, video ki lak ne ca en de ne. Video en. Ama lawmte pen ama na kha le lai ciang a, bang ci tua video en u pen. Ong gen in. Lai Siangtho Pasian na semna. Lai Siangtho sang pen video khong en. Gen ngam lai hi pen bang ci Pasian na sem ding ya, ci maw maw pen. Pasian nasem bang ci pian thei ding a mi te ci mawk. Ka kama yong ci khai ni. Ka nung ngai sitian ka kel na maw. Ka kama yong ci. Hi ten Pasian na bang ci sep thei ding ci mawk. A taktak a tua in ka ci theina thu in bang yam ci le. Kei sung ah taya mya ta om naw maw. Justice om naw. Kei bek ci nai ka. Kei a bang lo khen piu mi bang a sim lo maw kai. Tua pen thuman bang a gamtatna nei tua bang ya. Te lu se min taw ban thuang pe ta hen. A pian lan ta bo ta ya a, maw. A pian lan ta bo ta ya taw i pai tak chen na, ei nei lo, a nei kha mi khat peupeu in zong. Ama mun a tu ni a ne tu ta mu si le, ci a. Ngaisut theina pen tua thuman a gamtatna taw ki nai pen hi ci. U te nau te tua ahi man in ah, ei hi bang bang a hi lo peupeu. A gina bang a tuat thei lo na in, dawi mangpa Satan i vanzat khat hi pa a, i nuntakna sung a, lam ong lak ding Pasian kammal pen, tua kisakna in. Na khak den ahi man in ah, i nuntakna sung a, i daupai ding za, ki daupai zo lo den hi ding hi ci pen, kei ka ngaisutna hi. Te lu se min taw ban thuang pe ta hen. I nuntakna sung a, a pian lan ta bo ta ya. Zu ti le sa maw. Maw khat le khat ki thusimna. Tua pen thuman a gamtatna. I khat hi ci kei ko na hi. Bang yam ci le Topa Jesu mama in a, tua a kisak te na dei khin lo hi e. Pharisai te, i ci na, Laithei te, Saduki te, mo sa te khong pen na dei kuan lo hi e. Yuda te ngeina a, numei mi taw a maw mi te pen, a mu le, suang taw deng lum ding ki ci pen, Yuda te ngeina. A tua pen ki Yuda sak ki Pasian um sak pawlkhat in, a hia khat zong bang ci dia, ama le ama na ki kem zo lo maw, a che ni, ama le ama ki dal zo lo maw, maw. A bawl se ding a, a ki hi maw, a ni a lungkim a, a hi maw, en bel thei lo, Lai Siangtho tua ciang gen lo. Pasal khat taw a maw numei khat ba om koi lai tak a hi le, i Lai Siangtho dong maw, bang hi koi, koi hiam tua khong Lai Siangtho sung na ki cian. A tua khong pen Lai Siangtho sung na ki cian lai hiam. A tua numei nu pen la maw, a pasal in zo tho a, ama ki dal zo lo maw, thei lo. Maw, a hi kei le pasal pa taw ki kum khawm a tua, a hi kha maw, thei lo. Lai Siangtho tua ciang na gen lo. A tua numei mi taw a maw pen, numei pen, a en ten yong en ngam dil dil ka sa. Di lai yang tua mi taw maw laitak a kong man ui ci, hi Lai Siangtho ma te, i Lai Siangtho. Hi nu pen a maw laitak kong kai ui ci Lai dong dien hong le le. Tua yong haksa bebe ding kai maw. Kai. Poi ci, poi kong pe ma ding ai be ma te. Tua pen kai na. Jesu kiang tu. Thukhen aw. Hi nu pen a maw laitak ka mu sin sen ui. Khat te ki le pen na zuau hi ding ki ci ngai maw. Tua ten kai na. A mi pa ya bel, Lai Siangtho a ben ya ka khen lo yang chin ka. Kai na Jesu kiang a tu ne de i thei sa ma. A Jesu kiang ta. Ama Yuda ngeina le tua pen suang tum ta den lum ding ni ngai maw. Den lum ding ni ta. Sijip ding ni. Ba ama maw. I thei sa bang na Jesu, ya cha Jesu ni. Jesu zong gen, gen pak sam naw maw. E ni ni na, e ni ni na. Tua le, no teng sung ah maw, hi numei bang in a mawna ki ci khat zong ka nei gel gel kei hi a ci na om le, tua ten deng vo, a ci le. Tai sim mang siam uh ci, tua bang ta na ma ta he. I nuntakna sung ah maw, a ni ka taktak a tua Pasian taw i ki tui mama. Tua pen a taktak a, amau ki sial mama ong kai hi na. Pasal pi pi pen, a mai sen, tai sim mang uh ci, bang ci lit sim maw, khat ta khat ta. A ho na ce ngeng. Ong ko a bel hoi hoi cia hi no cia. Maw nei ka lawm ma nu ngei a ci kim lai pen, khat ki da khat lit sim ci maw pen. Bang zang ce amau hi na taktak Pasian mai ah ki lang ni ta e ce. Ei zong hi nu bang a a khial hi maw khang e ci a, te lu ce in a, Pasian mai ah a ce ong ngam nawn lo in a, lu kun in a, i niam khiat ta ki na amau te tai sim. I nuntakna sung tu ni na, tua bang in a, mi te i mawna bek bek maw, mu kha a, ei sung a, a hi thei ma hi zang ci lungsim i nei lo hun sung a, i khak na om kha le, ei ma khat tek ki ngaisun ding hang a, Pasian mai ah khial mama ing ci a, thumna taw nuntakna pen Pasian dei na hi ding hi ci, i ki hanthot nop na hi, Pasian minthang hi ta hen. A tawp na a, ei na lawm te ci, om kei uh cia ta ci le, nang zong cia in la. Nang Jesu a pen thupi mama. Nang zong cia in la, hi dan in a maw nawn kei o. Tua maw nawn kei o i gen nop thu hi lo zaw in a, tua a kai ten amau le amau hi ki sa kha a hi man in a, tua numei nu pen Jesu kiang a tun ma in a, ei nang na hi ci pen hoi lo hi ve. Tua dan hi zaw le cin Pasian in tua dan dei hi cin. Na hi le lu le zaw a ki khel te ding kim lai pen, hi nu pen hi ci sa e ni a cia ong pai tak cia amau mai zum zaw hi. Maw, tua pen a piang Lai Zu ti le sang maw. Maw, a ti amat ki piu lo. Hi nu maw nei, kei maw nei, ci nuntak. Maw, tua a hi man in a, i nuntakna sung ah, thuman ma le kam tak na te, a piang Lai Zu ti le sang maw taw, i kal suan ding, a thupi ding hi, ci tua khat ci ni. Nih na, itna kip nei tawntung ding, ci lai. Itna haksa mama hi. Maw, itna ci pen haksa mama hi. A taktak a mihing te pen, ei le ei le ka ki it ci na, midang te itna hawm sawn ding pen, kei pasal pa ki pan no teng zong haksa na sak mama pen. Maw, ei pa khat te bek bek ki ngai cian mama ta i ki it sung a pen, nang lo peu ma, nungta zo pen ning, nang lo peu ma, si taktak ning ci a nungak tangval te pen tua, ki khem khem, ki khem khem a hi le. A taktak in ta pen a zi ka lawm peu ma le pen le, nang nau na pe la ya no ci te ding kei ka lu tai pi ce ko ko ma. Ka lu tai pi ci na, lu tai pi ci ca ko ma ko lu na lo. Mihing te, it haksa na maw, kei a ki pan, no zong tua ci no te. Kei le tua mi ta ding tua dan itna ding na ciau le na zaw ve pa ding ni. I zaw ve pa ding ni. Maw, itna kip nei tawntung ding ci pen haksa. Jesu khat sim lo. Maw, Topa Jesu khat sim lo, itna taktak a nei pen om lo. Tua man a tua Jesu taw i ki pawl ma teng lo tua itna pen Jesu ong teng lo ding. Jerusalem ni Topan kham ta hen. Itna a nei Jesu taw pumkhat i sua. Topa Jesu in a, a lawm te a ding a, ama nuntakna a pia ngam itna sang a, a lian zaw itna om lo hi. Jesu ong gen na hi, Lai Siangtho kammal. Tu ni tua a lawm te a ding a, a nuntakna pia itna pen, a gen bek hi lo in a, Jesu a kut na a, kut tu a, ama le tu a, kut tu le tu a, ong lak maw, a hi man in a, itna ong nei man in a, Jesu in eite ong it lua a hi man in a, eite a ding in a mitzum maizum khempeu ong thuak hi. A Pasian hi na khempeu nusia. A taktak a ama Pasian taw a vang lian, maw, Pasian taw a kibang vanglianna a nei kim lai pen, tua teng pen nusia in a, ama le ama ki hawm sua sak ki ci sa le na Lai Siangtho siang ten maw. Ama le ama ki hawm sua sak, Pasian hi na te nusia in a leitung a mihing bang a ong piang a ong nuntakna pen eite itna ong nei, ka gen gen te cia hi ma zawl ta hi lo maw, cia ki ko hi le. Itna le a it mi te in a ko a hi ma na maw. A gum khiat ding, hot khiat ding a, a sawm mihing te in a maw mu hang in a, tua mi te maw mu na pen aman ngaisut sak lo hi, Pasian minthang hi ta hen. Mi te te, i pa zol ta lo mo ci. Tua nong ci manin, ong pai hi, a lungsim sia ci. Ta ma tua in a man na pen maw, ngaihsun a lung maw. A ko sa te, a ko sa te hon an ong neh nga ding a ke ong pai. I nak ki maingap tawntung i ci tak ciang in a. Mawhna ki maisak. Mawh ki maisak na thupi. I nuntak na sungah, mawh ki maisak na thupi hi. Mawh ki maisak na pen haksa mama hi na. Kei bang maisak pak pak lo. Mawh maisak pak pak lo kai ve, haksa mama, maw. Lawm te nong gen ni na. Sia ma ka be la ma a pau ciang a kam khawng a hui a hui a pau hang a. A sam kawi cia ma be a lungsim siang lo de cia, tong ci ci cia. Ka sam a kawi hang a yam thei lo ka. Ka sam pen sam kawi la ka nu lai lo na pen kawi hi. Kawi ai ciang a. Ama be a sam kawi ai ciang a. A lungsim na pha lo ding hi le ong ki ci de. A kawi ve ki lo in a tua ong ci te zong kei bang mah mi mawhna maisak zo lo de ve. Bang ta, Topa i mi bi ta mo ve. En maw ko nuam den lo. A lawm te a ding a nuntakna a pe zo i na sang in a lian om lo hi ci pen, Pasian Tapa Jesu bek mah hi a hi na. Ei mihing le sa ciang, en tua nei zo lo maw, i ciang a a sam kawi te en maisak zo lo, sam tang te en maisak zo lo, a lu tol te en maisak zo lo. Tua pen hi na. Ahi hangin Jesu tawh i tak ciangin a tua mawhna te maisak zawh nading tha koi lai pan ki mu hiam ci leh, Paul in a thu gen na. Hih na te khempeuh pen kei tha tawh ka hih zo kei a. Ahi hangin ong thahatsak pa Jesu Khazih hangin a, hih na khempeuh te ka sem zo hi, ci Topa'n tha na nga ta hen. Ong thahatsak pa Jesu. Ong thahatsak pa Jesu hangin a tua te sem zo de. Mawh maisak na ci khawng haksa na, maw. Mawh maisak na ci khawng haksa na. Tua hangin a Topa Jesu in, thu na nget uh ciang hi bangin na ngen un ci a, a thunget na ah vaikhak lian hi ve. Ko tung a mawh te ka maisak na bangin a, ka mawhna ong maisak in. U te nau te, mi mawhna i maisak kei leh ei ong mai lo ding hi maw, ahih manin a. Ong thasak pa Jesu hangin a, i neih, i na tawh, mi dang te i mawhna i maisak zawh ding thupi ding hi. A tawpna ah, kiniamkhiatna thupi ding hi. Kiniamkhiatna tawh Pasian thu man ding. Kiniamkhiatna tawh Pasian thu man ding. Kiniamkhiatna sem a haksa pa, a haksa pen pen. Nuntakna khat hi kiniamkhiatna. Ahi manin a kiniamkhiatna pen haksa mama ahi manin a, Topa Jesu in Lai Siangtho sung ah na, note mi te a ding in nasem a suak mi in vantung gam ah mi lian pen suak ding hi ci. Topa'n tha na nga ta hen. Tua vantung ah mi lian ding ci peuh po kei ni, peuh po, maw, peuh po, na thei dam thei lo kei zong, Tedim pau ka pau, ka gen ding thei lo kei. Zong pau ve maw tua. Tua pek pek a ding in ki ngaihsun, tua pek pek a ding ci kei ni, en te maw, Tedim pau. Ci peuh po kei ni, ong ci le no thei lo ding ve ciang. Tua pek pek a ding ci kei ni, vantung a ding maw. Vantung pek pek a ding ci kei ni. Hih leitung mah mah ah zong maw. Themno khat kiniamkhiat pian ni na. I lungsim ai ding ciang khat ta maw. Ki sin ni na, ki thoi ni ne. Pasian in i lampi hon na ciang ciang khat ong hi. Tua kei ka lek pi, maw. Mi kiang ah set ngen ding khawng, ahih keileh huhna ngen ding khawng pen, ei kigong thong thong tawh i pai peuh mah leh pen, ong ki pia dek soi lo ni ne. Maw, va kiniamkhiat ni na, a hi sung ah pen, a hi lo pi khat om zong a maw, a koi mama khat, a ki liansak mama khat om zong a, va kiniamkhiat ni, sia pa, sia nu tua na va ci leng pen, tua in gualzawhna om, Topa'n hen. A tel sem mi Topa'n thupha ta hen. Tua pen Lai Siangtho gen hi, themno khat i set, let tu a i set ciang a i muh pah. Tua ahi na Topa Jesu in Matthew 5, lungsim niamkhiat te in thupha nga ding hi, vantung gam pen tua bang te a ding hi. Ei po khawng thong thong tawh, biak inn ah i pai pai leh pen, tua pen vantung gam ei a hi lo kha ding da le. Lai Siangtho hi ven, maw. Kei da na tua i bang i bang phamawh lo, i sam kawi i bang kawi phamawh lo. Tua pen mi te i ong muhna hi. Ei, i lungsim tak tak sung ah kiniamkhiatna, tua Pasian hangin a, i neih Jesu hangin a kiniamkhiat in hi leh. Jesu pen kiniamkhiatna tawh gualzawhna la pa na hi gige hi. Maw, Jesu pen kiniamkhiatna tawh gualzawhna na la ve maw. Ne na ki ci na kiko sia man po hi le, maw. Kiniamkhiatna maw. Na hoih pa, ciang, Topa Jesu nuntakna i et leh, i sin ding tampi, i muh ding tampi la. Ama'n kiniamkhiatna tawh gualzo in a. Lungsim niamkhiatte'n thupha. Lai Siangtho mun khat leuleu bang hiam cih leh, ama leh ama kiniamkhiat mite kilam sangsang ding hi ci, tua bang tha na ngah ta hi. Ama leh ama ka pil hi, ka siam hi, ka sang hi, ka lian hi cite pen kikhia suksuk ding hi ci maw. Tua leh tua i thuak loh ding pen thupi mahmah ding hi. A tel sem ding tua bang thu bang pia ta hi. A poi leuleu pen i kilap sangsang mawk leh pen, ong kikhiat ciang a pen na mahmah ding hi. Tua kiniamkhiatna tawh Pasian thu mang ding maw. Lai Siangtho in a cih pen, a kiniamkhiat mite kilang na, ama leh ama a kilang kholte kikhia suk. Kah tohtoh pen leng nuam ding hi na, kiat suk pen na pek mah maw. Pilang tung pan in a pum, na leng mah pum a sangna pan in pum kiat pek leng na mahmah ding hi e. Pumpi pen gik mahmah hi ciang a maw. Kizo sak kik dek hi na, leng mah pum pek hi cin a, zo kik dek in a hih pan omte kan na. Kikhen leh pen na mahmah ding hi, na mahmah. Lungsim niamkhiatte thu mahmah ding. I nuntakna sungah tua thu, Lazaru leh sum hau pa, hi na, Lazaru leh sum hau pa. Sum hau pa pen uang sangsang, uang sangsang hi ciang a, a tawpna ah ka leh meikuang sungah tung ci maw. Lazaru pen mah ta khat mah ci dia, mi zawng hi na, khat hai cih kiniamkhiat leh ciang a, a tawptawpna ah a sih ciangin ah Abraham ang sungah vantung mite'n pua hi ci. Tua bang tha na mah ta hi. Kiniamkhiatna tawh Pasian thu mang ni, thu hi ni. USA khawng i tun tak ciangin ah, USA khawng na tun uh tak ciangin ah, a bang a bang ahi ta zongin, ahi lai a na om sung bel khatpeuh hi ding in ah. Gentehna tu laitak in ah, Kawlgam khawng ciah kha a om mawkmawk le uh cin, hih kiniamkhiatna pen na lungsim na kinak sin na mah kul thei ding hi. Kawlgam pen neumuh photphot hi mawk hi ciang a maw. Neumuh a, USA dong mah ci lo, thei lo a Kawlgam om. Kiniamkhiatna khawng pen tua, ong kiphinna mun ah kong ci dia, kiniamkhiat haksa lo in a. Maw, i Kawlgam khawng pen ut kei le ong kinen hi lel ciang a, tua pen ai sa hi leh, hih zalenna gam pan a, maw, zalenna gam sungah i om ciang a kiniamkhiat taktak pen, tua pen kiniamkhiatna mah hi, maw, kiniamkhiatna mah hi. Tuai man hi in ah, kiniamkhiatna tawh Pasian thu mang ni. Ute naute, tu ni tuai man hi in ah, i hun bel tampi tak ong sawt khin hi in ah, tu ni tak in ah, tu sun ci ni, i kikhopna sungah a masa penpen ah i gen loh thu in, Pasian in USA ong puak pen tavuan lianpi puak khat ong pua pih ci maw, tua khat. Kiang tu nai sam ni. A nihna, tua tavuan lianpi puak zawhna ding in ah, eite nuntakna sungah Pasian kammal Lai Siangtho lo tawh kipo zo lo ding hi in ah, tua Pasian kammal Lai Siangtho tawh i nuntak theihna ding in ah thupi nam thum, maw, thumang sem in ah, a kip neih tawntung in ah, kiniamkhiatna, hih thu thum tawh i kalsuan nak leh, mite mai-ah a guallelhte kisuak lo ding a, Pasian ong piak tavuan zong kikem thei ding a, Pasian in ong piak vang zong kikem thei ding a, ei tungtawn in ah, ei innkuan tungtawn in ah, ei pawlpi tungtawn in Pasian minthanna kilang den ding hi cih pen i kihanthawnna hi. Sang ni genna, a ngai khempeuh, mi khempeuh in Topa'n thupha ong piaksak ta hen. Amen.